Бир авылда уьйкен карагаш теректинъ астында, коьлеткесинде рахатланып олтырлар картлар дагырда согып. Барлыгы сонъгы авылдынъ хабарын айтып, коьштилер, басладылар мактанмага, кандай оларда киши коьп болды яс заманда. Бир карт айтады: «Дослар, билесинъиз, менде кандай киши коьп болды яс заманда?» «Билемиз, билемиз». «Танъертенъ мен турадаган эдим, ат арбага тиеем оьзим шалгымды, айырды, тырнавышты, соны ман танъертенъ кетем пишен шалмага. Саьат 10-га дейим шалам. Соннан кепкен пишенди экинши якка айыр ман авдарам. И кешке дейим тагы да авдарам. Соны кеш таман бав байлап, неше мынъ бав байлайдаган эдим. Соны ат арбага тиеп, уьйге аькетедаган эдим солай. Солай юредаган эдим, пишенди шалып, арымайдаган эдим». «И билемиз, дос, билемиз». Экинши карт айтады: «А менде кандай кишим коьп болды яс заманда. Мен эгин олтыртадаган эдим, билесинъиз, дослар?» «Билемиз, билемиз». «Мен неше мынъ туьп кыяр, бадыржан олтыртадаган эдим. Соны куьн бойынша юрем корадынъ ишинде, эгинде сув куйып, отын алып, соны кешке таман кыярды йыйнайым, капшыкларга, арбага толтырам, танъертенъ мен базарга, калага кетем сатпага. Соннан сатып келем, кериден эгин ишине кирем, кешке дейим ишлеп юрем, арымайман, дослар. Сондай кишим коьп болды». «Билемиз, билемиз». Уьшинши айтады: «Менде, билесинъиз, неше юз кой болды?» «Билемиз, билемиз». «Соны мен танъертенъ турадаган эдим, оьзим аькетем бакпага, оны оьзим зат берем, пишен берем оларга, оьзим карайман бир оьзим. Куьзде, язда мен оны кыркам, олардынъ юнин. Бир колым ман ыстап, кылатып, бир колым ман ыстайман, экинши колымда каншы, кыркадаган эдим, дослар. Неше юз кой кыркадаган эдим бир-эки-уьш куьн ишинде, дослар. Арымайдаган эдим, одахым куьш коьп болды». Тагы да баскалар мактанып, мактанып атырлар, тек Насредин бир уьндемей олтыр, бир зат та айтпай. Ну, мактанып койганда, ана картлар, дослар айтады ога, тенълери: «Насредин, биз барлыгымыз мактандык, кандай бизде яс заманда киш коьп болды. А сен зат та мактанмайсынъ, кандай сенде яс заманда кишинъ коьп болды, кандай болды сенде?» А Насредин айтады: «Не зат та болды? Мен ойлайман, кандай меним кишим яс заманда болды, сондай болып калды». Тенълер айтады: «Калай олай болады, Насредин, олай болмайды да». «Йок, дослар, болады. Вот сиз билесинъиз, меним корамнынъ ишинде, эгинде ятыр уьйкен тас». «Билемиз, билемиз». «Сол тасты мен бала заманда коьтере алмадым. Мен оны яс йигит болганда коьтере алмадым. Аьзирге дейим коьтере алмайман. Сонынъ уьшин мен ойлайман, кандай меним кишим яс заманда болды, сондай болып калды».